Би Пурбуев Энхэ, юһэтэйб. Оньһон үгэ танарта хэлэбэб. Манай класста гарагай хоёрто классный час болодог. Тэндэ бидэ бэе бэедээ туһалжа ябаха хэрэгтэй гэлсээбди. Ород литературын хэшээлдэ багшамнай шүлэг сээжэлдэхэ даабари шалгажа эхилбэ. Манай нүхэр Семён сээжэлдээ гээшэ гү, али үгы гү? А, үгы хадаа. Зобожол байна харахадам. Туһалжа хэрэгтэй нэндэ. Дахяад хоёр абахань. Байз, байз, байз. Юу хэхэм гээшэб? А, һанаа. Гараа үргөөд, багшада хэлэбэб. Семёной хоолойнь үбдэнэ. Шүлэг хөөрэхэ шадахагүй. Дахяад хэшээлдэ хэлэхэ, гээд хүсэбэб. Арай уйлаха байһан нүхэрнай улаан шэнги помидор болоод, 32 сагаан шүдөөрөө баярлажа мэдэбэ. Удаан болонгүй багшамнай намайе дуудаба. Ехэ баяртай самбарта гараад хэлэбэб. Николай Некрасов, «Однажды в студёную зимнюю пору». «Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел» гээд зогсошобоб. Хэлэхэ юумэмни үгыл. Дахяад эхилхэ байтараа Семёной гарта саарһа хараад уншажархибаб. «Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел, обратно зашёл». Үгы, бэшэл даа, бэшэ. Иимэ байхаа яахаб даа. Хүдэнхэ хоёр гэбэ багшамнай. Хүндэлэндөө хүлөө хэхэ, хүнэйхидэ гараа һарбайха. Халагни халаг. Бэшэ, эбэй, Семён, Семён. Шал тэнэг шабар тархи.